Azul fell-akent, azul fell-awen, ay atmaten, a tiyessetmatin, anda ma tellam, daxel neɣ di berra n tmurt, a wen-d-nefk ttiɛad ihi azekka di rebɛa tɣemmar n ddunit, bac akken ad d-nini yiwen n wawal akken qqaren, neɛya di lbaṭel, azzayri yesɛa lḥerma. Ay atmaten, a tiyessetmatin, أخواتي، أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أينما كنتم داخل أو خارج الوطن، موعدنا غدا إن شاء الله، أو إن شاء بن قرنينا، باش نقولوا بصوت واحد يتنحاو كاع. Bonjour tout le monde, bonjour mes amis, rendez-vous demain un peu partout dans le monde pour dire tout simplement et clairement que l'État n'a jamais été la patrie. Voilà, on va dire tous avec une seule voix, ad ruḥen yakk, neɣ yetneḥḥaw gaɛ, neɣ qu'ils s'en aillent tous, tout simplement, pour résumer, dégage. Akka d-nenna, ay atmaten, a tiyessetmatin, kunwi dinna, nekni dagi, ad nesdukkel agdud, aramma yufeg-asen uqermud. Neɛya di lbaṭel, neɛya di tmuḥqranit, neɛya di ddula ddeḥduḥiya, neɛya di ddula gernuniya, neɛya di kullec. Voilà. Azul a Bikmi. Azul fell-ak a Lyas Urrif a gma. Qerreb-d, qerreb. Mazal kan ad tektireḍ away. Ad tektireḍ away. Awa, mačči d away ad tektireɣ a Lyas Urrif a gma. Sɛiɣ afurfi illimité. Bɣiɣ ad t-puiziɣ avant la fin du mois. Arǧu kan ad d-tafeḍ iman-ik bla nationalité. Wala ara qqareɣ acki. Kksen tamezwarut déjà, ur sɛiɣ ara nationalité tagi ɣef i d-teḥkuḍ. U tis snat, xas zeɛma sɛiɣ nationalité-agi, ay ttekksen, ma aṭas, au pire, ad uɣaleɣ am Racid Nekkaz. السلام عليكم، راني في الدوار، بقات لي هاد nationalité، راجل فيكم يدي يدنا يديها لي. Et voilà, tina n Lezzayer ara kksen, mačči d tagi n da. Amek? Arǧu teččiḍ-iyi away. Avant ad newḍeɛ tagi. Mačči akken ad kksen nationalité nekkini, ad ruḥen ad tekksen i lewzir-nni, cfiḍ-as lewzir-nni, le ministre-nni, mačči yemjuhad. Win akken igan Staline dagi di Lyon, yesɛa nationalité française. D winna le ministre-nni les anciens maquisards, ma d as-tekkseḍ nationalité française, tafeḍ yuɣal ministre des affaires maquisards n ṣṣeḥ. Mais tura ministre des affaires maquisards. يا ولد القومي، زومي زومي. Maquisards. Eh ben oui, hein. Kkes nationalité. Aḥeqq Rebbi, aḥeqq Rebbi, dagi muqqaren. Ad twehmeḍ, ad d-tewteḍ akk tcizo. Ça tombe bien, tufiḍ-id lliɣ ttseǧǧileɣ yiwet tezlit. Smeḥses-d meqqar, ad xedmeɣ les expériences deg umeẓẓuɣ-ik. Ma ulac uɣilif, ad k-rreɣ champ de laboratoire. Ma telha, ad tt-serrḥeɣ dimanche-agi di République, neɣ vendredi di tmurt. Smeḥses-d mliḥ, ha? Smeḥses-d mliḥ, ha? Smeḥses-d mliḥ, ha? الشعب مبحر في الغربة تحير. Non, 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 non. الشعب مبحر في الغربة تحير، ما كاش الجنسية. الحراك اللي يحرر، زغماتي يقرر، دولة بن قرنينا. الشعب مبحر في الغربة تحير، ما كاش الجنسية. الحراك اللي يحرر، زغماتي يقرر، دولة بن قرنونا. دولة بن قرنينا تبونية زغماتية دحدوحية. ماشي مدنية وشعبية ديمقراطية، يا لا لا لا. دولة تبونية زغماتية دحدوحية قرنونية. ماشي مدنية، ميدانية، ديمقراطية، شعبية. Les immigrés، bravo عليك. لا، لا، لا. Les immigrés، خلات عليكم، وليتو كاع apatrides، ما بقى لكم من البلاد غير ديروا الحداد. كيما دار علي حداد. Les immigrés، bravo على les immigrés، خلات عليكم، وليتو كاع apatrides، ما بقات لكم من البلاد غير ديروا الحداد. رانا نوجدوا في الميدان، دولة تبونية دحدوحية زغماتية. يا لا لا لا، ماشي حراكية، ديمقراطية، الشعبية، يا لا لا لا. دروش، دروش من عندنا. Ah oui. Ça fait kiku teḍra, ça fait kiku dak teḍra a Mikmik a gma. Acu k-yeḍran a Mikmik a gma? Welleh je suis solidaire à côté. Ur ttagad, ma kksen-ak nationalité, ad k-fkeɣ yiwet. Akken tẓaḍ, nekk sɛiɣ snat. Yiwet n Wagnun, tayeḍ n Ruba. Bonjour à tous, embarquement de deux immigrés. Merci de vérifier vos titres de séjour. Adieu l'Algérie, adieu la France. Dayen tura qqleɣ apatride, ya madame Angela, tugi l'Afrique, tugi ula d l'Amérique. Adieu l'Algérie, adieu la France. Dayen tura qqleɣ apatride, ya madame Angela, zzenzen l'Afrique, tugi ula d l'Amérique. Ad ruḥeɣ ɣer Mars, ad ruḥeɣ ɣer Mars, ahat ad iyi-qeblen. Qu'est-ce qui vous arrive, monsieur ? Ah, c'est rien du tout. J'ai plus de nationalité. Je suis ni algérien, ni français. Ouais, moi, j'ai deux passeports, Algérie et Maroc. C'est vrai ? Ouais. Et moi, français et algérien. Et alors ? Tu veux en donner un ? Je vais vous donner un passeport. Moi, je te donne les deux si tu veux. Eh ben, ça fait plaisir. Allez, les enfants, circulez. Eh ben, voilà. Je suis algérien, marocain et français. الحمد لله.